I aviá un cordonièr que demorava aval dins un ostal tot sol, al fons de bòsces. Un ivèrn, se venguèt a far freg, tombèt una cagada de nèu de mai d'un mèstre, e la temperatura davalèt a mens 20, e quò durèt mai d'un mes. Lo cordonièr podiá pas sortir, degús li portava pas de calçuras a reparar, aviá pas res a manjar, dièt: «Aqueste còp vau crebar de fam.» Un jorn, entend tustar la pòrta, entend quauqu'un que diá: «Cordonièr, cordonièr, duèrb-me, sas que fa freg, laissa-me venir me caufar un bocin.» Cossergon tot estonat, duèrb la pòrta, quò èra lo lop. E dièt al lop: «E ben, escota, vai te caufar un bocin al pè del fuòc, se vòs.» E un moment après, parelh, entend tustar: «Tiò cordonièr, tiò cordonièr, duèrb-me, sas que fa freg, daissa-me venir me caufar un bocin.» Lo cordonièr dièt: «E ben, qual es aquò enquèra?» Va duèrbe la pòrta, quò èra lo rainal. E dièt: «E ben, dintra, rainal, vai te caufar un bocin, mès atencion, i a dejà lo lop alai. E sustot pas de bagarra, eh!» E se fotèron un de cada costat, aquí, lo lop d'un costat de la chiminèia e lo rainal de l'autre. Comencèron de se caufar las patas. E al cap d'un bocin, lo cordonièr entend gratar la pòrta. Dièt: «Qu'es aquò?» Entendèt una pichòta votz que fasiá: «Cordonièr, cordonièr, duèrb-me, sas que fa freg, laissa-me venir me caufar un bocin.» Lo cordonièr va duèrbe la pòrta, quò èra la lèbre. E dièt: «E ben, veni te caufar un bocin.» La lèbre començava a dintrar, mas que quand vegèt lo rainal e lo lop, èra prèsta a tornar passar per la pòrta, e lo cordonièr l'aviá dejà barrada. Dièt al rainal e al lop: «Sustot vautres, eh! Botgètz pas, entrament ieu atape lo fusilh de caça.» E lo cordonièr se metèt al mièg, aquí, sus la cadièira, entre lo rainal e lo lop, e la lèbre se metèt sus la cadièira per se caufar un bocin las patas. E totes parlèron que l'ivèrn èra lòng, que ne'n finissiá pas, que totes anavan crebar de fam. Lo cordonièr dièt: «Ieu ai pas res plus per manjar.» Lo lop dièt: «Ieu non plus, totas las bèstias son dedins.» Lo rainal parelh: «I a pas cap de pola defòra.» E la lèbre: «Ieu tròbe pas res amb aquela nèu que n'i a, per endrech n'i a mai de dos mèstres. S'aquò contunha, totes vam morir de fam.» E après, quand s'èron caufats un bocin tot aquò, que s'èron parlat, dièron: «E ben, cordonièr, tè, perque nos as laissat caufar, vam partir a la caça, se trobam quicòm, o te portarem. E o vendrem manjar amb tu.» «E ben, se volètz, tè.» E ben, lo cordonièr duèrb la pòrta, e te fot tot aquel monde defòra. E del temps qu'èron partits, metèt la raspa a caufar aquí dins lo fuòc, pels tisons, la raspa que venguèssa tota roja. E un moment après, entend tustar la pòrta. Quò èra lo lop que tornava, dièt: «Tè, cordonièr, agacha de qu'ai atapat.» Portava un anhèl que l'aviá flambat aval a-n aquel borriaire del Barri, e dièt: «Veses, amb aquò, tè, vam poire faire la fèsta.» E lo te fot aquí sus la postada de l'ostal e se va caufar. E un moment après, tòc, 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 a la pòrta, quò èra lo rainal qu'arribava. Portava un fotral de gal qu'aviá panat aquò de Fornièr aicí, dins lo polatièr. E dièt: «Veses, cordonièr, de que pòrte, acha aquel gal. Vam far un banquet totes ensemble, nos vam regalar.» E lo cordonièr dièt: «E ben, tè, pausa-lo aquí per la postada, amb l'anhèl, e vai te caufar, ieu me vau ocupar de tot.» E un moment après, i a la lèbre que grata la pòrta, arribava amb un caulet pomat. «Veses, cordonièr, ai gratat la nèu, ai trobat un caulet, quò farà los legumes.» «E ben, pausa-lo aquí. Ieu vau ocupar de la cosina, e vautres anatz-vos caufar.» La lèbre se tornèt fotre sus la cadièira, mès èra pas tranquilla, parce que lo rainal e lo lop de cada costat passavan la lenga per las pòtas, pensavan ben la crocar. Lo cordonièr dièt: «Vautres, eh, i toquèssetz pas, entrament torne atapar lo fusilh.» E lo cordonièr aviá laissat la pòrta un bocin dubèrta. E dièt: «Tè, me cal atisar lo fuòc per far còire tot aquò.» E s'agenolha aquí davant lo fuòc per possar un bocin les tisons. E tot en còp t'atapa la raspa tota roja. E zigo, zigo, lai per las cuèissas del lop e del rainal que la borra fumava. E lo rainal e lo lop te vòlan sus la taula e cap alai defòra. E lo cordonièr viste, viste, barra la pòrta. E el que lo matin aviá pas res per manjar, qu'anava crebar de fam, lo ser aviá un anhèl, un gal, una lèbre, un caulet. Amb aquò poguèt acabar de passar l'ivèrn, e après totes li tornèron portar las calçuras, e sièt sauvat per aqueste còp.